Orang pe rahang memang, apa dorang bilang, rahang tuna. Terjamin. Era baru olahraga Sulut 2025 2029. Ya. Jadi memang tentang olahraga, apalagi kan baru-baru ini baru terpilih ketua KONI Sulut. Deng depe pengurus-pengurus lain, to. Jadi Gubernur Sulawesi Utara ko Pak Yulius katu Selvanus, dia kan ada kasih angin segar untuk pengurus KONI Sulut masa bakti 2025 2029. Jadi apa, dia waktu ada buka ni Musorprov dang, Musyawarah Olahraga Provinsi, di bulan April itu, ini pokoknya dia bilang dia dukung 100 persen kepemimpinan Bapak Jerry Waleleng. Oh iya, yang ketua KONI baru. Jadi dia suka ini olahraga di Sulawesi Utara jadi prioritas. Prioritas. Samua dang olahraga. Jadi gubernur mau begitu. Jadi apa, soal dia bilang, dibuktikan dengan dia su siapkan dana. Iya. Sudah siapkan dana bagi hasil dari 15 kabupaten kota se-Sulawesi Utara. So itu. Jadi ada dana untuk olahraga, dang. Jadi memang katu untuk meningkatkan prestasi olahraga. Iyo, samua katu musti ada depe dana itu. Samua kan perlu. Kalau ngoni suka dorang berprestasi, mar dorang pe kondisi badan tiap hari musti ada menu. Jadi gubernur bilang, apa, dia bilang, dia perintah ke wali kota deng bupati. Iya. To? Prioritaskan olahraga. Jadi kalau ada wali kota atau bupati yang nyanda mau, dong ni mau, dia tahan tu dana. Kage dia su kasi tu dana, kong dong pake di laeng. Iyo, betul, no. Kage ada suru beli apa itu nasi jadi, ya cuma beli te ongol-ongol. Ada suru beli apa, perlengkapan olahraga ini. Nah, dia beli kukis. So itu. Boleh. Boleh tu begitu ya, serta apa, jadi temuan-temuan dang. Jadi apa ni, olahraga di Sulut, mudah-mudahan dengan kepemimpinan gubernur dan kepemimpinan ketua KONI Sulawesi Utara yang baru, ini lebih, so maju katu. Tapi lebih lagi, lebih maju, lebih berkembang. Karena rencana kata dorang mau minta untuk PON ke-22, kang. 2028 mau laksanakan di Sulawesi Utara. Itu rencana, kan? Rencana. Tapi torang juga katu musti dukung. Iya. Bahwa apa tahu dia itu bisa jadi torang yang tuan rumah. Kalau torang yang tuan rumah kan bangga torang. Torang bangga bahwa torang dipercayakan. Percayakan oleh pusat untuk melaksanakan PON, Pekan Olahraga, masa cuma daerah-daerah lain tu boleh? Iyo, masa Manado nda bisa, Sulawesi Utara. Torang tu kase pa torang pe, dong bilang ini satu tantangan buat apa, era baru di, apa, ketua KONI baru juga. Iyo. Jadi ini era baru olahraga Sulawesi Utara ditandai dengan peningkatan prestasi deng fokus pada pengembangan cabang olahraga unggulan. Banyak tu unggulan di sini. Banyak tu hari kan terkenal dengan, kalau Sulawesi Utara terkenal deng tinju. Iyo. Iyo, terkenal deng bridge. Silat. Silat, karate, apa lagi. Pokoknya banyak torang pe apa, apa yang, apa, menghasilkan medali-medali emas. Berprestasi. Jadi Gubernur Sulawesi Utara dia so menetapkan olahraga sebagai prioritas dan su kase sedia dana. Mo apa lagi ngoni? Mo mengeluh lagi? Iyo. Kan juga depe arahan tu kemarin itu, dia mempersiapkan cabang olahraga unggulan yang dapat semoga masuk 10 besar di PON 22 tahun 2028 nanti. Torang juga katu dukung, doakan bahwa supaya torang pe atlet-atlet ini bisa berhasil. Jadi kan di PON Papua tu lalu, PON ke-20 di Papua, Sulawesi Utara ada mengalami peningkatan prestasi. Nah, itu. Ada empat medali emas dan menempati posisi ke-23. Prestasi ini meningkat lagi di PON ke-21 di Aceh tahun 2024. Sulut mencapai peringkat ke-17 dari 23. So nae to. Berarti ada peningkatan prestasi. Jadi pokoknya katu, yang penting tetap ada prestasi dan semakin meningkat. Deng ini dengar-dengar ko ini PON ini somo apa, mo depe tuan rumah kata NTT deng NTB. Iya. Jadi semoga cepat ada. Jadi Gubernur Sulut itu dia arahkan supaya siapkan bae-bae itu cabang olahraga unggulan. Iya. Itu kan, oh, apalagi tinju, tinju yang su bawa-bawa emas yang banyak. Tiap hari, oh, tiap hari kata, tiap ada pelaksanaan PON, pasti untuk dengar kemari tinju ada bawa pulang kemari pulang emas. Semoga katu lebih di bidang-bidang olahraga lain ada prestasi-prestasi juga. Bukan dorang bilang, oh, masa cuma selalu itu, ih, torang so musti lebe kuat, lebe kuat, lebe kuat lagi torang latihan, no? Jadi penting itu dukungan apa? Peningkatan prestasi olahraga Sulawesi Utara. Jadi dia butuh apa? Dukungan dari pemerintah, dari KONI, dari cabang olahraga, dan dari masyarakat, no? Betul. Kalau masyarakat nya dukung, le kasiang bagaimana? Sudah jo. Depe fasilitas olahraga le, itu musti torang perhatikan. Itu finansial, fasilitas, to, moral untuk atlet deng depe pelatih. Supaya dorang semangat. Kalau nyanda bagitu, dorang nyanda mo semangat. Aduh. Deng depe kondisi, dorang pe kondisi hari-hari. Iyo, setiap hari harus ada. Deng bukan apa, deng untuk bilang apa itu, kalau dorang ada prestasi, jangan lupa taru kira akang pa dorang. Iyo, to? Jadi akang, kalau so boleh angkat jadi pegawai katu pa dorang di Dinas Pemuda dan Olahraga, to? Kadang-kadang dorang bilang, "Jangan ko selalu diiming-imingkan bonus." Bonus juga ada depe bae juga. Mar kalau dorang katu pe masa depan. Iyo, to? Bonus kan lama-lama abis, tapi kalau dorang dapa kerja, bonus le kalau dia masih ada, belum kaweng, masih berpacaran bagitu, abis. Ya, no. Me itu bilang, "Nah, ngana dok baru dapa bonus. Boleh dok torang pi di kolam berenang. Kita ko suka sekali berenang." Aduh. Abis tu doi. Abis. Kalau katu ada pekerjaan, depe masa depan kan so bagus, begitu. Mar untuk lia kata ada salah satu instansi dalam apa, hal ini tu di bidang olahraga kan. Umpamanya di apa itu, dorang dinas olahraga dang. Pemuda dan Olahraga. Dorang ja batrima kata di situ yang berprestasi-prestasi. Jadi itu yang berprestasi sudah dorang so angkat katu untuk sementara jadi mungkin honor dulu atau apa to. Penting dia so ada kegiatan. Jangan dia pulang kamari so bawa trek medali, so mengharumkan nama daerah, dia pulang kamari, dia kembali ke jalan yang benar. Dia kembali ke apa dong bilang? Tiap malam cuma datang babacerita jo deng tamang-tamang di got, di pinggir jalang, kong abis diminum-minum, ya. Semuanya nak terlalu berprestasi di pabrik. Mar, jangan kalau dia so ada, dia pe apa dang so ada tersalurkan. Iya. Dia pe masa depan betul so bagus.